Hai rimchaksotai ripengrang, ia gitalgipa videona da·ao anga na·songna ian da·asal July 1 tariko, sal ka·wilwilenba sundari ka·amo da·ode uani salni sambao ia ching·chetchet aski dakgipa ge·sa donga. Uara da·alara mai dakgipa chinko mesokamo na·song nikama nikjama. Time-rangde ia 11 ba 11:30-rang ong·naba dongakon, ba 10:30-rang. Anga time-kode gualengjok, uni gimin kam ka·ani gimin time-rangkode anga nina gualjokmo. Andiba saksa photo ka·aniko mesokatenga. Uako anga da·o ra·napaengamo. Time-kode anga ma·sija. Ian da·al July-ni 1 tariko, sal ka·amo. Ia sal aro ia aski dakgipa ge·sa donga. Uni gimin sawa sawa nika, comment ka·e aganatbo, mai bajio. Uni gimin anga bajiko ma·sijaengjok. Ian da·asalni bakon ong·a. Ia ge·gni dakenga, ge·sa aski dakgipa dongamo. Sawa sawa nika, hai comment ka·e aganatbo. Somaisalrang namjani a·selo chinrangko mesokengama, barigema, comment-o na·simang janapatpabo. Andake gimin da·alde anga na·songna sakgipinni videokoba ra·bajaengamo. Ian an·tangni videosa, na·simang sakgipinni videorangko ra·baa ine aganenga. Sakgipinni videokoba ra·bagen, ra·bana somai donga. Indiba da·ororo anga kam ka·emingna jakchakjaenga, sakgipinchi hajira ka·engamo. Hajira ka·na nangaia, dilgipade, anggita dakgipa kangal mandede. Uni gimin hajira salanti ka·tingemingna da·ororode anga video upload ka·na gita man·ja gita dakengamo. Andiba da·o anga walo jena tena iako video upload ka·atenga, tarienba na·songna mesokatenga. Sawa sawa iako da·alo nikrikachim, nikrikgipade nikrika, time baitao uakoba aganatbo comment gita, indiba anga time-rangkode nijaha, da·si salo nikade nika. Aro anga kam ka·achina mobile-ba ra·angja, ra·angjani a·selo iako time-rangko aro ia photo-rangko, video-rang ka·rikna man·jahamo. Andiba saksa mandeni ia photo ka·enba mesokataniko na·songna anga share ka·atskaenga. An·tang video ka·na, photo ka·na man·rikpajaobamo. Iasan ia an·tangni video-de. Na·simang gital mande ong·chimode channel-ko subscribe ka·e donangna gita man·gen, raja andibamo. Iakosan aganata, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.